On bèl bonjou tout moun, an jòdi dimanch 12 maws 2023. Sé dézyèm jou a lèson niméwo 11 la. Tit a lèson la, 11 la an jénéral sé "An moman bout rèd". É pou jòdi la, tit a lèson a jòdi la sé "Bondyé an prèmyé", "Bondyé an prèmyé". Sòm 50, vèsé 14 é 15, sé paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou, i ka di nou: "An sakrifis pou Bondyé, di-y mèsi é rèspèkté-y. Sé vé la kè ou fè pou sila ki ho menm, fè yo. Jou kou l fè, hélé mwen osèkou, mwen ké délibéré-w é ou ké lwanjé mwen." Nou ka priyé. Papa, mèsi anpil ladan sa nou kay vwè pou jòdi la, pasaj la kè nou ké vwè la, èsplikasyon kè nou ké twouvé adan-y, èsplikasyon kè ou ké ban nou, ka nou ka woutyenn é kijan sa ka palé ban nou. Mé pou sa, nou bouzwen kè ou ouvè lèspri an nou, pou kè tou sa ki pé anpéché nou byen konprann tonbé, é kè nou rèsté doubout an pawòl a-w. Mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. Alòs, pou koumansé, mwen ké mandé zòt li 2 Kwonik 20, vèsé 1 jis vèsé 22, é chèché ki prensip èspirityèl ki enpòtan kè ou pé woté dè istwa la sa. É sa, kèlkanswa bout rèd kè ou ka pasé, kèlkanswa bout rèd kè nou ka pasé. Alò, an pé ké li tout ba zòt, an ké jis ba zòt dé kat man la. Zòt sav kè sé istwa a Jida ki twouvé-y ataké. É wi, yo ka di on foul moun ki vin fè lagè kont vou ka rivé. Yo lòt koté a lanmè la. Yo ka di nou kè Jozafa pran pè é i désidé dè chèché Létènèl. É i mandé tout Jida dè jéné. Tout pèp la twouvé-y la asanblé, timoun kon madanm, kon nonm, tout moun. É yo ka di nou kè Lèspri a Létènèl désann si Jachazyèl. É Jachazyèl èspliké yo sa, i di yo pa pran pè, pa gadé paskè sé on gran lafoul. A pa zòt ki ké goumé, sé ké Bondyé. Ou konprann sé jé? Sa zòt jis ni a fè, sé ay jwenn yo, sé tout. Mé a pa zòt ki ké goumé, tyenn zòt doubout la, é zòt ké vwè jan Létènèl ké délibéré zòt. Sé épi mizisyen kè yo ay lagè ka chanté, wi mézanmi, ka sélébré non a Létènèl, kouvè épi pyès sakré, mézanmi, ka di louwé Létènèl, wi, bonté a-y sé pou tout tan. É lè ou vwè yo koumansé chanté, Létènèl tann yo on pyèj, mézanmi. É sé antrè yo kè yo tjwé yo. Sé jous on lidé an ba zòt, mé li tèks la an antyé, zòt ké vwè. Lè ou vwè i pa té lwen arèsté gouvèné, nou ka palé dè Jozafa, ében, Jida twouvé-y anvayi. É Jozafa, sé té on nonm ki té ni kouraj é i té vayan. Pandan dé lanné, i té ranfòsé sé lawmé a-y la, é i té fòtifyé, i té konsolidé sé vil a-y la. É i paré aprézan a tyenn tèt a nenpòt ki lènmi, ay o konba, ay goumé kont nenpòt ki lènmi. Mé i twouvé kè i adan on kriz menm, é i pa mèt konfyans a-y an sé fòs a-y la menm, mé adan pwisans a Bondyé. I mété-y ka chèché Sényè la, é i pwoklamé on jèn adan tout Jida. Pèp la sanblé si parvi a tanp la, kon Salomon té di-y, si janmé yo té ka twouvé yo an danjé, é wi, é tout sé nonm la ki té ka rété Jida la, yo té la, douvan Sényè la, évè madanm é timoun, yo priyé pou kè Bondyé fè sé lènmi a yo la pèd lakat, é kè non a Bondyé twouvé-y glorifyé. Alòs, wa la priyé, é i di adan 2 Kwonik 20 vèsé 12: "Paskè nou san fòs douvan gran lafoul lawmé la sa ki ka vansé kont nou, é nou pa sav ka pou nou fè, zyé an nou braké si-w." Apré kè yo angajé yo pou Bondyé, Lèspri a Sényè la désann si on nonm a Bondyé ki di sé pawòl la sa: "Pa pè, pa tranblé douvan gran lafoul la sa, douvan tout sé moun lawmé la sa, paskè a pa goumé a zòt, mé sé ta Bondyé. Zòt pé ké tini a goumé. Plasé zòt la, tyenn zòt doubout é gadé sali la kè Sényè la ké ba zòt la." 2 Kwonik 20, 15, 17. Alòs, lè landèmen maten, kon yo ka di o pipirit chantan, wa la sanblé pèp la, épi sé kè a sé Lévit la ki douvan pou chanté sé louwanj la pou Bondyé. É i ensisté ka di pèp la: "Mèt fwa a zòt adan Sényè la, Bondyé a zòt, é zòt ké tjenbé. Mèt fwa a zòt adan sé pwofèt la, é zòt ké gannyé." 2 Kwonik 20, vèsé 20. Alòs, koral la mété ka chanté. É sé lènmi a yo la, antrè yo menm, yo tjouyé yo, é pa ni yon sèl ki chapé. 2 Kwonik 20, vèsé 24 la. Zòt sav, sé nonm a Jida la, sa kè yo pran ki té a sé lènmi a yo, yo pran twa jou pou sanblé sa. É katriyèm jou la, yo viré a Jérizalèm ka chanté. Douté, Bondyé-la ki délibéré yo la, sé menm Bondyé-la kè nou enmé la é kè nou ka adoré. É pwisans a-y pa fébli, pwisans a-y toujou osi gran, osi fò kè i té an tan-lasa. Sa ki pli rèd pou nou, sé dè fè Bondyé konfyans é dè kouté-y. Annou li 2 Kwonik 20, vèsé 20 ki ka di nou, lè landèmen, yo lévé gran bonnè é yo pran dirèksyon a dézè a Tékowa. Lè ou vwè kè yo vin pou yo pati, Jozafa mété-y doubout é i di, kouté mwen, Jidéyen é moun Jérizalèm, mèt konfyans a zòt an Létènèl Bondyé a zòt, é zòt ké pli fò. Mèt konfyans a zòt an sé pwofèt-la, é zòt ké gannyé. Tèks-lasa ki fò menm. Kijan i dwètèt travay sé Advantis a sétyèm jou-la? É wi, kijan Advantis-la ka viv fraz-lasa, tèks-lasa? Mé on ti plis kè nou ké ajouté pou lèson-la. Fò ou fidèl lè ou vwè kè larichès-la pa sèten menm, an. Sé kèsyon-la ki ka touné alantou a lajan-la, dé pafwa, yo ka anpéché nou dòmi, wi, mézanmi. Éklézyas 5, vèsé 12. Mé wi, é anplis, lè ou vwè ou tini lajan, vòlè bouzwen volé-w. Ou konprann vòlè ka volé moun ki pa ni ayen, alò? Matyé 6, vèsé 19. Monchè, lè ou tini lajan, zanmi kè ou ka kwè ki zanmi a-w, pa zanmi a-w. Pwovèb 14, vèsé 20, Pwovèb 19, vèsé 4. Lè ou vwè ou tini lajan, mézanmi, yo ka anvi-w, yo ka anvi-w menm. Éklézyas 4, vèsé 8, Éklézyas 5, vèsé 10. É lè ou vwè ou tini lajan, mézanmi, ou pé trapé ògèy. Pwovèb 28, vèsé 11. É lè ou vwè ou tini lajan, ou pé sanfouté dè lòt-la. Pwovèb 18, vèsé 23. Nou pé pa maré kè an nou adan sé richès-la. Sòm 62, vèsé 10. Anplis, kon Pwovèb 5, vèsé 14 é Pwovèb 27, vèsé 4 ka di, dé pafwa, ou pé koulé, ou pé pa chapé anba a sa, é sa rèd a viv. Alòs, fò ou toujou dè byen, é sonjé kè pisimé tini ti tak adan Sényè-la, kè onlo bouré épi pwoblèm. Pwovèb 15, vèsé 16. Jozafa, i té tini dé richès é dé lawmé. Mé yo pa té pé ahak douvan kriz-la, kè yo pa té ka atann yo, ki té ka ménasé yo. Kriz-lasa té pli gran ki tout kriz kè yo té pé prévwa. Kantmenm sa, Jozafa fè Bondyé konfyans. I fè osi sé pwofèt-la konfyans. É istwa a-y touvé sé on atèstasyon dè gran délivrans divin-la, 2 Kwonik 20, vèsé 1 jis vèsé 22. Istwa kriyan-lasa sé on lèson pou légliz advantis-la. Fè Bondyé konfyans é an chimen a sé pwofési-la kè i risivwè. 2 Kwonik 20, vèsé 20 toujou, mé osi Éfézyen 4, vèsé 11 jis vèsé 13, Apokalips 12, vèsé 17 é Apokalips 19, vèsé 10. Lafanmi, nou ka bout pou jòdi-la, pou lèson-la. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi anpil. Mwen sèten pou dé moun ki té ka pozé kèsyon, kon yo ka di, répons-lasa ka tonbé pil pwal. Ou té ka pozé-w kèsyon, ou té adan pwoblèm, ou té paré lagé. Ou ka twouvé-w kon Jozafa, san fòs, mé douvan on montangn pwoblèm. Tonbé adan lapriyè-la, kriyé Bondyé osèkou. Ou pé kwè-y, i pa soud, pa ni pon moun ka tann myé ki li. I ja prévwa tousa. Sèl biten i ka mandé-w sé dè kwè an li, kouté-y, é ou ké vwè kijan i ké délibéré-w. Papa, nou pa ayen san vou, é nou pé pa fè ayen nonplis san vou. Nou pèd san vou. É a pa on pèd tan dè ouvè pawòl a Bondyé. Pou chak bout rèd ou ké twouvé on pwomès. Pou chak bout rèd i ké mèt an bout a-y on délivrans. Pou chak bout rèd i ké mèt bout a bout chimen pou rivé jiskan bout. On papa konsa pa tini dé, tini on sèl. Pa pèd patènité-lasa, on patènité étènèl. Mèsi anpil Papa, mwen priyé-w an non a gason a-w, sé sa menm.